မုၢ်ဆါ ကၠူၤလါထီၣ် 11 သီ တၢ်ကစီၣ်, တၢ်ကစီၣ်အဆိကတၢၢ် တလဲၤကီၢ်စဲၣ် မူရိၣ်ကီၢ်ဆၣ် ယၣ်ဒၣ်အသဝီ မီၣ်လမၠဲၣ် သံဖြူဇရပ် သိလ့ၣ်ကျဲမုၢ်ခိၣ်အဖီခိၣ် ကၠူၤလါထီၣ် 9 သီ ဟါခီ 3 နၣ်ရံၣ် မံးနံး 30 ဆၢကတီၢ် နီၣ်ဂံၢ် 318 ကျိဖးဒိၣ်သုးရ့ၣ်သုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤ သုးခိၣ် တ့ၢ်ဝ့ တီခိၣ်ရိၣ်မဲ အပှၤသုးဖိအဂၤ 10 ဟဲဒိးလီၤသိလ့ၣ်တစိၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ် Mon New State Party AD အပှၤသုးဖိအတၢ်ခးအဃိ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအသုးခိၣ် တ့ၢ်ဝ့န့ၣ် သံကွံာ်တဘျီဃီ လီၤတဲာ်လၢသိလ့ၣ်အဖီခိၣ် အကျိတခိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤန့ၢ်အီၤအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ခံခီယၢ်ဘး ဘၣ်တၢ်ခးလီၤအသးအဆၢကတီၢ်န့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိလၢ မီသိလ့ၣ် အသုးခိၣ်ယီၢ်ဒိၣ် ဝ့စီၣ် ဘၣ်ဒိအိၣ်ဒီး တၢ်ကပိာ်ကပၤဝးနီ 12 ဘ့သိလ့ၣ် အသး 34 နံၣ် ဆံယ့ၣ်ထူ ဘၣ်ဒိအဟၢဖၢအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲတလဲၤကီၢ်စဲၣ် ကၠဲးထိၣ်ကီၢ်ဆၣ် မယါဆၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိခီၣ်တၢ်လီၢ်ကဝီၤန့ၣ် ကၠူၤလါထီၣ်အသီ 10 ဟါခီ 4 နၣ်ရံၣ် မံးနံး 20 ဆၢကတီၢ် Black Eagle Force သိဝါ PDF ပှၤသုးဖိ လၢခးဝဲလၢ 40 မမ သၢဖျၢၣ် အံၤနါကၤမ့ၣ်ပိၢ်တဖျၢၣ်အဃိ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်တၢ်ခးဝံၤအလီၢ်ခံ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိခးဝံၤဝဲဒၣ်လၢကျိဖးဒိၣ်လွံၢ်ဝီဒီး PDF ပှၤသုးဖိတခီပၤ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတအိၣ် ဂုၤကွံာ်အသးန့ၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲတလဲၤကီၢ်စဲၣ် ကၠဲးထိၣ်ကီၢ်ဆၣ် မုၢ်ပလ့ၣ်အသဝီ တီယၢ်သီခါဖၠၣ်တၢ်လီၢ်ကဝီၤအကပၤ ကၠူၤလါထီၣ် 8 သီ ဟါခီ 3 နၣ်ရံၣ် မံးနံး 30 ဆၢကတီၢ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအပလဲၤ 26 ဂၤ ဟဲထီၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကၠဲးထိၣ်ဝါထီဒါတၢ်အဖုကရၢ KRF အပှၤသုးဖိ KNU KNLA အပှၤသုးဖိဒီး ကၠဲးထိၣ် ပကဖ အပှၤသုးဖိပာ်ဖှိၣ်လီၤအသး ဒုးဝဲအဃိ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဒီး အပလဲၤဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလွံၢ်ဂၤ နးနးအိၣ်ဒီး လီၢ်ကဝီၤတၢ်ကပိာ်ကပၤ ဝၤအိၣ်တၢ်ဖိတဂၤ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအဆံးတက့ၢ်အိၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ ကခၠ့ၣ်ကီၢ်စဲၣ် ဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် ကၠူၤလါထီၣ် 11 သီ မုၢ်ဆါအံၤ ဂီၤခီ 7 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် စဒိအကျဲမုၢ်ခိၣ်ဖီခိၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအသုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤလၢ ဘှၣ်တီၣ် သုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤ တဖျၢၣ်ဒီး ဂီၤခီ 9 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ် ဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် ဆံဘှ့ၣ် စဒိအကျဲဖးဒ့ၣ် 13 မံလး သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိခီၣ်တၢ်လီၢ်ကဝီၤတဖျၢၣ် ဒီးဂီၤခီနၣ်ရံၣ် 10 မံးနံး 50 ဆၢကတီၢ် ဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် လဘၣ် ကီၢ်စဲၣ်ကီၢ် သုးမီၤစိရိၤ ခးစးတၢ် 1003 အပှၤသုးဖိအသုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤတဖျၢၣ် ခဲလၢာ်ကဆ့သုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤသၢဖျၢၣ်န့ၣ် KIA ပာ်ဖှိၣ် PDF ပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒုးဝဲမၤန့ၢ်ဝဲအိၣ်ဒီး ခဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ်လီၢ်ကဝီၤကိးညါပူၤ အသုးကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်အဃိ လီၢ်ကဝီၤဝၤအိၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဘၣ်ဃ့ၢ်မှံဟးဖျိးအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ် ကၠူၤလါထီၣ်အသီ 10 မုၢ်ဃ့ၢ်လီၤ 12 နၣ်ရံၣ် မံးနံး 20 ဆၢကတီၢ် ခးလီၤတၢ်လၢကျိဖးဒိၣ် လီၤတဲာ်လၢ သ့ၣ်ကၠံစူကဝီၤ ကျဲနီၣ်ဂံၢ် 13 ပလဲတၢ်လီၢ်ကဝီၤအမဲာ်ညါ transformer အကပၤ လီၤတဲာ်ပိၢ်ဖးထီၣ်အဃိ လီၢ်ကဝီၤကပိာ်ကပၤ ဆံတဖျၢၣ် အကိးညါပူၤ ဒီးနါလဲၣ် အသး 57 နံၣ် ဘၣ်ဒိသံကွံာ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ကၠူၤလါထီၣ်အသီ 10 ဟါခီ 8 နၣ်ရံၣ်ဆၢကတီၢ် ဝဲမီၢ်ကီၢ်ဆၣ် ခၣ်ဆိၣ်အသဝီကိးညါပူၤ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိခးလီၤတၢ်လၢကျိဖးဒိၣ်အဃိ လီၢ်ကဝီၤဝၤအိၣ်တၢ်ဖိ သံကွံာ်တဂၤဒီး ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဃုဂၤအိၣ်န့ၣ်လီၤ. အသး 26 နံၣ် ကိးသးငဲၢ်န့ၣ် လဲၤထီၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်လၢ ဝဲမီၢ်တၢ်ဆါဟံၣ်ဆၢကတီၢ်သံကွံာ်အိၣ်န့ၣ်လီၤ. မြစ်ကြီးနား ကီၢ်ရ့ၣ်လီၢ်ကဝီၤကိးညါပူၤ ခရံာ်ဖိတၢ်ဘါသရိာ်န့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢ drone အဃိ ဘၣ်ဒိဟးဂီၤကွံာ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ ပကိကီၢ်ဒိၣ် ဝီကီၢ်ဆၣ်ဒီး တလဲၤကီၢ်စဲၣ် ကၠဲးထိၣ်ကီၢ်ဆၣ်လီၢ်ကဝီၤကိးညါပူၤ ကၠူၤလါထီၣ်အသီ 10 ဟါခီ 3 နၣ်ရံၣ် 45 မံးနံးဆၢကတီၢ် သဘံၣ်ကၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသုးကွၢ်သုးဒီတၢ်လီၢ်ကဝီၤဒီး မုၢ်ပလ့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိ အိၣ်တၢ်လီၢ်ကဝီၤန့ၣ် ERO ပာ်ဖှိၣ်ပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဝ့ၢ်တကူၣ်ကီၢ်ဒိၣ် PDF အဖုကရၢတၢ အပှၤသုးဖိတ့ၢ်လီၤဝဲမ့ၣ်ပိၢ်လၢ drone ဒီး ဒုးဝဲအဃိ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိ သ့ၣ်တဖၣ်က့ၤခးဝ့ၤဝီၤတၢ်လၢကျိဖးဒိၣ်ဒီး လီၢ်ကဝီၤဝၤအိၣ်တၢ်ဖိခံဂၤ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအဆံးတက့ၢ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ မကွ့ကီၢ်ဒိၣ် မၠဲၣ်ကီၢ်ဆၣ် ကၣ်နံၣ် သုးမီၤစိရိၤအတၢ်မဲာ်ချံအသဝီအကပၤ သုးမီၤစိရိၤအ ပလဲဒီး အတၢ်မဲာ်ချံဃုဂၤ အဝဲသ့ၣ်ကထွဲထီၣ်ရှဲပျီမ့ၣ်ပိၢ် ထွဲထီၣ်ဝဲအဆၢကတီၢ်လၢ ကၠူၤလါထီၣ်အသီ 10 ဂီၤခီ 8 နၣ်ရံၣ် 34 မံးနံးဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပခိၣ်ကူၣ်ကီၢ်ရ့ၣ်သုးရ့ၣ်ခံ အပှၤသုးဖိ သုးရ့ၣ်ဃုပှၤသုးဖိ သုးရ့ၣ်နွံပှၤသုးဖိ ပာ်ဖှိၣ်လီၤအသးဒုးဝဲအဃိ သုးမီၤစိရိၤတၢ်မဲာ်ချံအပလဲသံကွံာ်တဂၤဒီး ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးခံဂၤအိၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ စကဲၣ်ကီၢ်ဒိၣ် မၠၣ်ကီၢ်ဆၣ် ကၠူၤလါထီၣ် 9 သီ ဟါခီ 3 နၣ်ရံၣ် 3 မံးနံးဒီးတုၤလၢ 4 နၣ်ရံၣ်မံးနံး 30 ဆၢကတီၢ် မၠဲၤကျဲဖးဒ့ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဘိၣ်မ့ၢ်ကၠံ သုးကွၢ်သုးဒီတၢ်လီၢ်ကဝီၤန့ၣ် စကဲကီၢ်ရ့ၣ်သုးရ့ၣ် SDDF အပှၤသုးဖိပာ်ဖှိၣ်လီၤအသးသ့ၣ်တဖၣ် တ့ၢ်လီၤဝဲမ့ၣ်ပိၢ်လၢ drone ဃုဖျၢၣ်ဒီး သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးနးနးနွံဂၤအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မံမုၢ်ကီၢ်ဆၣ် အလဲၤကပၤအသဝီအမုၢ်ဟဲထီၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိအသုးတၢ်လီၢ်ကဝီၤန့ၣ် ကၠူၤလါထီၣ် 9 သီ ဟါခီ 5 နၣ်ရံၣ်ဒီးတုၤလၢ 5 နၣ်ရံၣ်မံးနံး 30 ဆၢကတီၢ် စကဲကီၢ်ရ့ၣ် သုးရ့ၣ် SDDF အပှၤသုးဖိ စကဲကီၢ်ရ့ၣ် သုးရ့ၣ်လွံၢ်အပှၤသုးဖိ မ့ၢ်ဆၣ်ကီၢ်ရ့ၣ် သုးရ့ၣ်ဃီအပှၤသုးဖိ မံမုၢ် ပကဖ အပှၤသုးဖိ ရူဘၢၣ် Handful, UHF အပှၤသုးဖိ လၢတပျဲၢ်စဲညိၣ်အပှၤသုးဖိ Matilda Special Defense Force အပှၤသုးဖိဒီး Black Eagle အပှၤသုးဖိပာ်ဖှိၣ်လီၤအသး တ့ၢ်လီၤဝဲမ့ၣ်ပိၢ်လၢ drone လွံၢ်ဖျၢၣ်ဒီး သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးနးနးဃုဂၤအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢခံတတီၤ တၢ်ကဲထီၣ်အသးလၢ မါဒလ့ကီၢ်ဒိၣ် စ့ၣ်ကူၤကီၢ်ဆၣ် လၢမုၢ်ဆါကၠူၤလါထီၣ် 11 သီ ဂီၤခီ 6 နၣ်ရံၣ်ဆၢကတီၢ် ယွၤသးယၤ သုးမီၤစိရိၤတၢ်မဲာ်ချံအသဝီ အပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်အီၣ်တၢ်အီတအိၣ်လၢၤဘၣ်အဃိ ပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်လဲၤထီၣ်ဝဲလၢ ထုံကၠံအသဝီ ကလဲၤဃုန့ၢ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီလၢဒိးဝဲဒၣ်စဲးချံအဆၢကတီၢ်န့ၣ် စ့ၣ်ကူၤကီၢ်ဆၣ် ပကဖ အပှၤသုးဖိ အတၢ်ခီအခိၣ် အတၢ်ခးအီၤအဃိ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိ ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတဂၤဒီး ထီၣ်ထီၣ်ဃ့ၢ်အိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ဒုးအဃိ သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထုံကၠံအသဝီကိးညါပူၤ ဟဲအိၣ်ဝဲဒီး ခးလီၤတၢ်လၢအမုၢ်လီၤနုာ်သဝီသ့ၣ်တဖၣ်အကိးညါပူၤလၢ ကျိဖးဒိၣ်အဃိ ထံကိအသဝီကိးညါပူၤ လီၤတဲာ်ပိၢ်ဖးထီၣ်ဒီး အသးအနံၣ် 30 ကၠိသရၣ်မုၣ် ဒီးမ့ၢ်စ့ၣ်ဝ့ သံကွံာ်တဘျီဃီဒီး လီၢ်ကဝီၤဝၤအိၣ်တၢ်ဖိခံဂၤဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ် ခးလီၤတၢ်လၢကျိဖးဒိၣ် အပှၤသုးဖိဟဲထီၣ်အါထီၣ်အဂၤ 50 အဃိ ထံကိအသဝီဒီး သးဝဒံၣ်အသဝီ ဒူဖိသဝီဖိအကထိလၢအဘျဲၣ်ဘၣ်ဃ့ၢ်မှံဟးဖျိးအိၣ်ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ကီၢ်ပယီၤဒီတဘ့ၣ် ကၠူၤလါထီၣ်အသီ 10 န့ၣ် သုးမီၤစိရိၤပှၤသုးဖိဖီၣ်လီၤအစုသံအိၣ်အဂၤ 10 ဒီး ဝၤနုာ်တၢ်ကပီၤတဂၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်မ့ၢ်တၢ်လီၤ တၢ်ဘျုး.